গিরিগিথানি, মোর নাঙ অনুপ সিনহা, মোর ঘর দুর্লভছড়া হিঙ্গালা লয়াত। আমি আজি আমার কতগো মানু আমি আমার সংগঠনর তরফেত্ত বইয়া আজি হাবি সমাজর মুঙে কথা চুটি মাতানিকা বইলাং। আমার সংস্থা বর্তমানে চলের এরে নাঙহান বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী ইয়ুথ অর্গানাইজেশন। আমার উদ্দেশ্য, আমার যেতা আমি প্রফেশনালি আমি কিতা করানি, এ বিষয়ে আজি আমি খানি চর্চা করিয়া আমি সমাজর মুঙে বাগানি মনেইয়ার। তার আগে আমি আমার উপস্থিত যে আমার বেইবুনি, যেতা আমি আজি উপস্থিত আসি, তানুরে আমি পরিচয় দিয়া, হাবির মুঙে আমি পরিচয় দেনা মনেইয়ার। বর্তমানে আমার লগে, আমার সংস্থার মাঝে যত মেম্বার আসি, সংগঠনর মাঝে উচ্চ পদাধিকারী আসি, কোনো অসুবিধার কারণে তারা হাবিহানে উপস্থিত অনা নারেসি। কিন্তু যেগই উপস্থিত আসি আমার বেইবুনি, তানুর আমি পরিচয় দিয়ার। আমার মাননীয় আমার গিরক হীরেন্দ্র সিনহা। নমস্কার। বর্তমানে আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী ইয়ুথ অর্গানাইজেশনর অ্যাজ এ প্রেসিডেন্ট আগো, তা এ পদবীহানর মাঝে তা বর্তমানে লিড করিয়া যারগা। এরপরে আমার কাদাত বেয়ক বইসে, বেয়ক শ্রী অর্পণ সিনহা। নমস্কার, গিরিগিথানি। অর্পণ সিনহা, তা অ্যাজ এ সিনিয়র মেম্বার আগো অর্গানাইজেশন। তা তার কর্তব্য আদা হবা পালন করিয়া যারগা। আমি আজি আমার সংস্থার বিষয়ে হাবির মুঙে সময়হান শর্টকাটে মানে বুঝানির কা বুলিয়া, হাবিরে বাগানির কা বুলিয়া আমি চেষ্টা করিয়ার। আমার উদ্দেশ্যহান যেহান, ওহান আমি ব্যাখ্যা করানিকা, আমি জানানি আমার 10 মিনিট জিনিসে আমি প্রস্তাবে আমি হবা বুঝানি। ধন্যবাদ, অনুপ গিরক, ডাঙরিয়া। আজি আমি যেহান সংস্থাহান করেসি, এহান আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজহান যেহান আসে, এ সমাজ এহানর মানে উন্নয়নর কা বুলে চিন্তা করিয়া করানি অসে। যেহান আমি দেখিয়ার তা কিহান, আমার যে সমাজহান আসে, এহান আগেত্ত মানে আগেত্ত যেতা আসিলা, তানুতে চলিয়া গেলাগা, আমিও দিয়ারগা, কিন্তু আমার নেক্সট জেনারেশন যেতা আহিতাই, ফিউচারে যেতা শৌ আবির্ভাব অইতারা, তো এতাতে মানে কোনো পথ না পেয়া মানে এগোত্ত ওগোত্ত ইয়া যিতাইগা, যার কারণে আমি মানে এহানর ব্যাপারে আর কি চিন্তা ধারণা করিয়া আর কি আমি সমাজর কা বুলিয়া খানি কাম খানি হাবিয়ে মিলিয়া করিক বুলিয়া। কিদিয়া হানতে এহানর মাঝে জিনিসহান চানা অসে যে, মানে একতা জিনিস আনার চেষ্টা। হায়, হায়, হায়। মানে হাবিয়ে ঐক্যবদ্ধ ইয়া আমি আর কি প্রত্যেক, মানে লয়াত্ত হোক বা চাহে আমি স্টেট ওয়াইজ বা ডিস্ট্রিক্ট ওয়াইজ যেতা আসি, আমার যেতা, আমার জাতর যেতা মানু আসি, এতা হাবির লগে মিলিয়া চলানি। এতার মাঝে খানি চলানি বুলতে সমাজ উন্নয়নর কাম বুলতে এসাদে হয়তো মেলাগই ভাবতে পারে যে, হয়তো নিজে ইনকাম করে পয়সা, হিন পেয়া দুখ পেয়া করে ইনকামর পয়সা উতাত্ত নি আমি কোনো কি ডোনেট করানি লাগতে পারে, এসাদে চিন্তা ভাবনা থইতে পারে। তো অ্যাকচুয়াল আমি করেসি প্রোগ্রাম এসাদে না, কারো পকেটেত্ত কড়ি যানি লাগতই, এসাদে চিন্তা ভাবনা আমি না করেসি। আমি করেসি আমি যে আমি গভর্নমেন্টেত্ত যে কোনো ধরনে এসাদে সংস্থা করেসি যে তো গভর্নমেন্টরাংত আমি যে কোনো মতে হোক যে কোনো স্কিম ধরানির চেষ্টা করিক। ও স্কিমতার থ্রুতে করে আমি যদি ইনকাম আহান যদি করে পারিয়ার বা আমার যেতা শৌজিপুত বা আমার ফিউচারে যেতা আইতাই উতার কা বুলিয়া যদি আমি স্টেপ আগো যদি এবাকাত্ত যদি লইয়া যানা পারিয়ারগা, তাইলে আইতই ভবিষ্যৎহান আমার কা বুলিয়া উজ্জ্বল পারতাঙাই আমি। ওহানর সালে আমি করেসি, হ্যাঁ। তো আমার তো মেম্বার যত মানে চালাক ইয়া গ্রো অইতাঙাই, অত চালাক করে মানে আমি এ জিনিসর প্রতি আগুয়া পারতাঙাই। তো হাবি মিলিয়া মিশিয়া চলে পারানি ওহান, কোনোগরে মানে এ জিনিসর ব্যাপারে বুঝানি গেলেগা, হাসি ঠাট্টা না করিয়া যদি পাররাই, তো সমাজহানর কা বুলিয়া খানি পতা, মানে ঘন্টা 1.5 ঘন্টা আমি যদি কোনো যদি সমাজহানর কা বুলিয়া ডেইলি যদি বা আমার গ্রুপ কলিং অর, বানাত যদি অ্যাড ইয়া যদি জিনিস বানানির ব্যাপারে বুঝিয়া যদি যেতে পাররাই, হিসাবে যদি, মানে ইয়াকে আমি আর তাইলে আমি আরাকউ আগুয়া পারতাঙাই। ওহানর সালে আর কি হাব্বি আমার জাতর যেতা মানু আসি, হাব্বিরাং আহ্বান জানেইয়ার, আমি হাব্বি মানে সমাজর চিন্তা আরাকউ হবা করে ভাবতে ওহানর মাঝে হুদা আমি তিনোগিয়ে বা আরাকউ চারি পাঁচগো, 10-15গো করেউ না অইতই, আমার তো যত মানু অইতে অত হবা, ওহানর সালে হাব্বিরাং আমি আহ্বান করিয়ার, হাবিয়ে আমার, অর্গানাইজেশন এ গোটাইয়া যোগদান করোগা। আর এহান বুলিয়া মি আজি এবাকার মোর এই বক্তব্য আনেতে ধন্যবাদ। নমস্কার, গিরি গিথানি, মি অর্পণ সিনহা, সিংলা লয়াত্ত বুলিয়া। আর ধন্যবাদ আমার প্রেসিডেন্ট হীরেন ডাঙরিয়া, আর ধন্যবাদ আমার অনুপ সেন্ট্রাল ইনচার্জ, আমার যেহান অর্গানাইজেশন যেহান আছে, সংগঠন এহানর মাঝে। আর এই তানু আমারে মোরে মানে আনো লাগিবা বুলা যে এই সমাজত আমার করে পারতৌ বুলে, যিমানটো নেই। আমার এই সংগঠন এহান অকরানির মেইন উদ্দেশ্য আগে জানে কি আর আমার বেকার সমস্যা দূর করানি, প্লাস আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজ এহান বাক্কা ডাঙর আছে, এহান বহুত মানে দূরেই দূরেই ইয়াউ আছে, কিন্তু হাব্বি জাগার মাঝে বহুত ধরনর প্রবলেম চলের, কিন্তু আমি একটু বুলিয়া আগ নুৱারি। যেমন ধরো, হুরকাং প্রবলেম অর, ঔতার মাঝে আমি আগ বাড়লেও মানে পুরা ফুলফিল আগ বাড়ে না। আনতে আমার আগেও আরাকউ বেকার সংগঠন আছে, কিন্তু তানুতে ডাঙর কাম করতারা আনতে, হুরকাং হুরকাং জিনিস ঔতার মাঝে তানু মানে আহিলে না তারা। যেহেতু আমি মানে সংগঠন এহান আরম্ভ করেছি যে আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজর যে কোনো ছোটখাটো প্রবলেম লয়া লয়ার মাঝে, ঔ লয়ার মাঝে আমার যেতা কমিটি মেম্বার যেতা থাইতাই, আমার তো মোটামুটি আছে, আর অতার লাগিয়া, এখন নাসিক পর্যন্ত এরিয়া ওয়াইজ মানে কমিটি মেম্বার করানিতে, ঔ এরিয়ার মাঝে যদি কোনো প্রবলেম অর, আমি যাহাতে গিয়া আমি ফিজিক্যালি অক বা যেসাদে অক, আমি হেল্প করে পারানি। মানে সংগঠনর মানু গিয়া? সংগঠন, আমার সংগঠনর মানু গিয়া উপস্থিত, মানু লাগের। আর আমার সমাজর মানু আর ইমা ইন্দোল, ভাইয়া ভাবি, বনবেয়বুনি, আমার কাকা আছি, দাদা আছি, মোর খুলা খুলি বেয়বুনি, তানুর হাব্বির হেল্প লাগের। আমি বুললে, আমি সমাজর মানু হাব্বি লাগের। মানে বহুত লয়াত্ত করি, বহুত জাগাত্ত আমার মানু ইয়া, যাহাতে মানে নিঃস্বার্থে আমার সমাজর কাম করে পারে যেন আগুৱা আইতে, মানে আহানি লাগতই। আর আমি যদি আগ না বাড়ি, কোনোদিন আগ বাড়ে না পারে। মানে এখন হাব্বিয়ে খাল করিয়া মানে যাহাতে মানে পিছ না ফিরিয়া, হাব্বিয়ান আগবাড় দিয়া আগে যে আমার সংগঠন এহানাত জড়িত অই, এর মাঝে কোনো পয়সার খেলাধুলা নেই, কোনো কালেকশন নেই, কোনো কিত্তাউ নেই। জাস্ট আমি সমাজ সেবা করানি, যোগদান দেনি। দিনহানর মাঝে বাকি আর সময় আমার ধরো 5 মিনিট আমি সমাজর যেহান সংগঠন এহানর সম্বন্ধে আহান মেসেজ পাকরানি বা ডরানি বা যেমন ধরো আমার মেম্বার যেতা আছি, লয়া লয়ার মাঝে মেম্বার কমিটি সংগঠন এহানর কমিটি বলানি যে লয়া লয়াত্ত বুলিয়া, ঔপেইত যদি কোনো প্রবলেমর ইনফরমেশন দেনি, যে এরিয়া ঔহানর তারা যেবা আছে আমার সংগঠন এহানর মানু হাব্বি মিলিয়া ঔতার মাঝে গিয়া যাহাতে সলভ করে পারার। আর এর মাঝে আরাক জিনিস আহান উল্লেখ করানি ঠিক আছে কি না আছে মাতে না যদি, আমার যে সংগঠন এহান আমি করেছি, এর মাঝে আমি খাস করে পলিটিক্যাল মানু জড়িত না করিয়ার, কিয়া না করিয়ার বুললে, পলিটিক্যাল মানু হাব্বিতার মাঝে এলাও নাইব। কিয়া বুললে, আমি যে কোনো ধর্ণা আহান যদি দিয়ার এমএলএ ওরা বা মিনিস্টার ওরা যদি ধর্ণা আনতে, ঔপেইত যদি আমি যদি 10 গো মানু যদি দিয়ার, ঔপেইত যদি পলিটিক্যাল মানু আসাইলে, ঔ পলিটিক্যাল মানু ঔ এমএলএ বলবেন। আমি যে কোনো, আমি যদি আমার লয়ার মাঝে আমার প্রবলেম আহান আছে বুলিয়া যদি আমি এমএলএ বলাই গেলাম, ঔ সময়র মাঝে যত দূরে নইব বাদ দেয়, এমএলএ বই, হুদ্দা তারে যখন চিনেসে ওরা ডাকবে, ডাকে, আর কোথায় যে কিতা? তা মাত্তই এসারে মোর লয়ার বা মোর কাদাত বা মোর বেয়ক এসারে সারে আছে, আমি তো প্রবলেম ঔতা আমি মানে এসারে ডিমান্ড কাম করি। ঔপেই এমএলএ বই তার মাঝে দেখি, ঠিক আছে, ঠিক আছে, মোর মানু কি আপনার যে এতা টেনশনে আছু, এতা টেনশনে আছু, মোর নিজর কাম ব্যস্ত, তিতে মোর মানু, ঠিক আছে, আর সময় তা আনতো, যে তি তারপরে যে কোনো মুহূর্তে বুঝিয়া থাকা, সেইটা না বিষয়। বলতে ঔ মাঝে যে ঔ বালা, যখন ঔ বালা যদি ঔ পলিটিক্যাল যদি ব্যাকগ্রাউন্ড যদি ঔ মাঝে ঔ এমএলএ বলে গিয়া উত্তর আর দেয় না। কিয়া বুললে, যে তার তলেই আছো আনতে, তাই আর দুনিয়া আমি ফিরিয়া আইতে বাধ্য। কিন্তু আগর কারণে নয়গো মানুর আশা বন্ধ ইয়া আমি রাখতো। ঔ কারণে আমি পলিটিক্যাল মানু জড়িত না করিয়ার, কেবল নন পলিটিক্যাল মানু অইলে আমার তা ডিমান্ড যেহান চলছি, আমার সাকসেস করানি লাগতই, মানে আজি নাইতে কালি, কালি নাইতে পরশু, আমার সাকসেস করানি লাগতই। ঔহানর তা বুলে আমি পলিটিক্যাল মানু তা আমি জড়িত না করিয়ার, এত আমি জড়িত করতে না, যদি পলিটিক্যাল যদি এরা যা আমার সমাজর কামর তা বুলে আর পারি আমি। আর যে পলিটিক্যাল মানু যেতা বেয়বুনি আমার দাদা আছি, কাকা আছি, যেতা আছি, তার কোনো যে ইয়ার না করিও, এহাত তুমি জড়িত নাই তো আমারে কন্টেক্ট করিয়া আমারে হবা পথ হইও, যাহাতে তুমি যদি হবা পথ হইলে আমি ঔ হবা পথে যানি। এর মাঝে হুদ্দা আমার তিনগো বা 10গো ইয়া না, আমার হাব্বির আইডিয়া আমি চলানি লাগতই। কিয়া বুললে আগে যে আমি হবা পথ না পাছি, ঔ কারণে আগে আমি এ সংগঠন এহান মানে সম্পর্কে বাধ্য অছি। যদি হবা পথ পেইলাং অইস, আমি সংগঠন করানি নালাগ। যে ছোটখাটো যেতা মানে এরিয়ার মাঝে প্রবলেম অর, ঔতারে জানি। তারপরে আমার একটা ইনকাম সোর্স ও মানে কিসাদে, কেবল সমাজসেবা করাত গেলেগাউ পয়সারও দরকার। কিন্তু আমি পয়সা আমি কার পকেটেত্ত, কার ঘরেত্ত আমি কালেকশন না করিয়ার, কিন্তু ঔতারও আমি কিসাদে যে হেল্প করতে অর, ঔহানর সম্বন্ধে আমার যে সেক্রেটারি আছে অনুপ ডাঙরিয়া, তা খানি আমি বাড়াই করি যে আমি যে কিসাদে মানে পয়সা রোজগার করি আমি সমাজও আমি জানি, নিজেও চলানি, সমাজও চলানি। ঔহান কা বুলিয়া নিজে মাতে নারৌরি। ধন্যবাদ গিরি। হ্যাঁ, গিরি গিথানি ধন্যবাদ, অর্পণ গিরক, ধন্যবাদ হিতেন্দ্র গিরক। আজি কথা চুটি আহান আমার সমাজে আমি মুখে ধরা দিয়া। আজি এ সংস্থাহানর জরিয়তে আজি মি নিজরে মি গর্বিত জানাউরি যে মোরে মি হুকাং মানু, আর স্বাভাবিক মানু, আর আজি আমার বেগুনি আমার সংস্থার যত মেম্বার আসি, বর্তমানে 100 গর মেম্বার ইয়া আসি, যারা নাকি আসাম, ত্রিপুরা রাজ্যত করি প্রত্যেক জিলাত বর্তমান প্রতাপগড়, হিঙ্গালা, কাছাড়, ধর্মনগর এরিয়াত্ত বারো গুয়াহাটিত্ত মানুয়ে আমার লগে জড়িত না করলা, আমার লগে, আমার সংস্থার মাঝে। এহানর কা বুলিয়া বহুত খুশি। হাবিরে আমি ধন্যবাদ করি, মোরে হুকাং পদবী আহানাত সেন্ট্রাল ইনচার্জ বাবু তাম হাবিরে বেশি মানে অনেক ধন্যবাদ করি, মানে হাবিরে। মি সাধারণভাবে হুকাং কথা মাঝে মাধ্যমে আমি সমাজর হাবিরে চুটি আহান মনে করি যে আমার ছোটখাটো যেতা হুকাং কাম প্রবলেম যেতা চলে বর্তমানে, ঔ বিষয় লইয়া আমি এ সংস্থাহান মানে আগে বাড়াসি, এহান কোনো এমারি ডাঙর চিন্তাধারা কোনো ইয়ে নেই। যেহান নাকি অর্পণ গিরকে যেহান কথা খুশি হবো না হাইয়া ব্যক্তিগতভাবে জায়গায় জায়গায় আমার বিশেষ প্রবলেম যেহান চলেসে, ঔ বিষয়টা আমি সমাধান যাতে করে পারি বুলিয়া, মিতে করে পারতাম না, ওই তাও করে পারতে না, কেউ করে পারতে না, কিন্তু হাবি তিলয়া করে পারতাম না, আমি আসলে বলি। আমার সমাজহান এবাকাও প্রায় হজাক নাসি বা হজাক কোনো অপরে সিগা, ওই রকম কোনো কারণে কোনো জায়গায়, মেইন জায়গায় আটকেসিগা, আটকানির কারণে সমাজে আমি উন্নতির দিকে লাগিয়ে আমি খালি পিছপড়া অয়া আমি তো থাইলাং, আমি হাবি হওয়ার বছর। বিশেষ করে আমার যুবক যারা সমাজ আসি, তানুর কোনো যদি খারাপ পথেদে বা অন্য দিগুলাই যদি মানে অন্য পথে যদি বেড়া, তাহলে আমি বিভ্রান্ত মানত আমি মুক্ত করি আমি হবা পথে আমি বুঝিয়া, তাহলে এহানও আমার পয়লা উদ্দেশ্য আমি বুঝিয়া। লগে এ সমাজে মানে আমি পাঙ্গা করতে আমি কিহান করে পারানি, এহানর চিন্তাধারা আনতেসি। যেহান নাকি প্রত্যেক জায়গা, প্রত্যেক এরিয়া, প্রত্যেক লয়ার মাঝে যেহান নাকি অসুবিধা দ্বারা, আর ঔ সময়র মাঝে আমার এরিয়াগো, ঔ এরিয়ার মাঝে যেহান সংস্থা মেম্বার আমার জড়িত থাইতাই, তানুরে লয়া আমি যতগই দূরেই আসি, মেম্বারে তাই হো পারতা নাইগা যতগই কতগই দিতা নাইগা, আর ও পেজে তার লোকাল মেম্বার আমার তার লগে জড়িত থাইতাই, ঔ মেম্বার তার সহযোগিতা লয়া, ঔ জায়গাহানাত আমি যেহান সমাধান, ঔ সমস্যা আসে, আমার সমাধান করানি। এহান আমি আমার পয়লা ফার্স্ট প্রায়োরিটি আমি থাই দিয়া, এর উপরে আমি বিশেষ নিয়ম যোগ দিতে হয়। দুই নম্বর আসে কি আর ডিজিটালাইজেশন প্ল্যাটফর্ম আর হাবির খুব ইম্পর্টেন্ট আসিল, যে খুব দরকার আমার সমাজে। আমার কাছে আসে, যে আকপে হাবি জড়িত না, হাবি আকপে আগরা যদি আমি সোশ্যাল মিডিয়া মাধ্যমে ফেসবুকের জরিয়ে, ঠিক আসে, ঔহান তো হার বাড়াই না, ঔহানে কোনো আমার রেকর্ড, আমার কোনো সমাজের কারণে, স্পেশাল কারণে, ঔহানে হাবি আগরা হইতে হাবি চিনাচিনির ভিতরে চলে। কিন্তু সেপারেটলি আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী ইউথ অর্গানাইজেশন তরফে আমার সমাজের কারণে নিয়ে আমি সমাজের হিতর স্বার্থে ঔ সফটওয়্যার আমি লঞ্চ করেসি, যেটা নাকি অনলাইনের মাধ্যমে www.bmyouth.org বুলিয়া আমার ওয়েবসাইট আমি লঞ্চ করেসি। ঔর জরিয়তে গিরি গিথানি গিয়া অনলাইনের মাধ্যমে রেজিস্ট্রেশন আমি করিয়া নিজের আই কার্ড আমি নিজে ক্রিয়েট করিয়া নিজের আই কার্ড নিজে হম করিয়া ওকে থবার হয়, কারণ আইডি অটোমেটিক যাবে, কোন নাকি তুমি লগ ইন করতে হয়, তোমার আই কার্ড নিজে দেখতে হয়। ঔহানে দেখে আমি হারপেইতাঙাই যে আমার মেম্বার আগো, আমার অনলাইন মাধ্যমে আমার সমাজের আগো জড়িত ইলা, এহানে আমি হারপেইতাঙাই। ঔহানে বুলিয়া বিশেষ সুবিধা আমি খুশি হারপেইতাঙাই। আসামগত বারো ত্রিপুরাত আমার সংস্থার মেম্বার জড়িত আসি। যেসারে নাকি আমি ত্রিপুরা যদি আমার সংস্থা থাকে, স্টেট কমিটি আমি গঠন করতাঙাই, তরা করে। এরপরে তারপরে ডিস্ট্রিক্ট লেভেলর আমার কমিটি আমি লগে দুই প্রত্যেক এরিয়াত। যেসারে আমার আসামের মাঝে যদি কাছাড় ডিস্ট্রিক্ট, তার কমিটি আমি গঠন হইতে, করিমগঞ্জ শ্রীভূমির যে জিলা যে তারও সংগঠন আসে, মানে আমার সংগঠন, ডিস্ট্রিক্ট জিলা লেভেলে আমার তা করা নিয়ন্ত্রিত করা করে। এরপরে গুয়াহাটি আর গুয়াহাটি তানুর নয় কই, হিঙ্গালার মাঝে যেতা সেপারেটে আসি, এর মাঝে আসি, হিঙ্গালা, প্রতাপগড় জিলার মাঝে ভিতরে, শ্রীভূমি জিলার ভিতরে, তানুর হাবি সংগঠন। এসারে করি আমার চলতো। চলার পরে আমি এই সংগঠনের জড়িত কিহান বেনিফিট পেইতারা, এহানর উপরে হাব্বি চিন্তাধারা হলো আগে বাড়িয়া, যে দাঁড়াইয়া, ঔ চিন্তা ভাবনা হলো, হাদিগত আমি বর্তমানে আমি হুকা, কাই চিন্তা কিহান করসি, যেতা নাকি প্রত্যেক এরিয়া যেতা আমার সংগঠনের মেম্বার অইতাই, যেতা সংগঠনের নাম, জিলা অনুপাতে জিলা স্তরে যেতা অইতাই, তানুরে লয়া আমি প্রত্যেক জায়গার মাঝে সরকারি বাবদে স্কিম যেতা আসে, উতার কারণে আমি সরকারি অফিসে অফিসে আমি আটানাইয়া ভিজিট করতাঙাই। তানুরে লয়া জায়গা ওনার তো অমুক জিলা ঔর মাঝে আমার সংগঠন আসে, মেম্বার আসি, তানুরে লইয়া আমি ঔ যে ডিস্ট্রিক্ট ঔর উপায়ুক্ত যে সে, ওই আমার জিলা যে স্কুল তাহলে বইয়া অমুক ডিপার্টমেন্টে, কোন ডিপার্টমেন্টে আমি স্কিমে আমরা আসে, আমি পেইলে আমার উপকৃত হইতাম আমার সমাজের মেম্বারে। এহানাত গিয়া আমি যোগদান দিলাং। যোগদান দিয়া হাবিরে সরকারি স্কিম যেতা আসে, ওটা তো বানি, এহান আমার প্রথম অবস্থানে থাকে। গিরি বর্তমানে তো আমি মাত্র 100 মেম্বার ওভার আসি, 100 ভিতরেই আসি। আর ঔ মেম্বার আহানির কা বুলিয়া হাবিরে আমার অনুরোধ হইয়া, যথাশীঘ্র আমি তরা করে আমি আমার সংস্থাহান, আমি আমার সমাজহানর বুলিয়া আগে বাড়ানি এহান হনা, হাবি যোগদান দিয়ে বুলিয়া। আমার এহান কোনো স্বার্থ নেই, হাবি নিঃস্বার্থে, সমাজের স্বার্থে আমি আগবাড়ি বুলিয়া এহান আমি হনা। অনুরোধ হইয়া। এহানে গিরি গিথানি অনুরোধ হইয়া। জয় ইমা বিষ্ণুপ্রিয়া। জয় ইমা বিষ্ণুপ্রিয়া, জয়।